Lŏ kkuh kơ jih jang ƀing ayŏng adei ta pô, anăn ta pô hruê anei. Kâo čiăng ruai ƀiă ƀơ čar Canada, tơlơi hdĭp ƀing ƀuôn sang, leh anăn wăt ƀing khua mrua, leh anăn ƀing Canada anei. Tơlơi anăn ƀing hrei, ƀơ anei mơi anei yơh hdĭp sŭk lu. Lu bi mă mtam yơh kâo bi mĭn. Bưp wăt tơlơi yơh, Yuăn lĕ chủ tịch tỉnh anei mơi bưp mơh nah. Jing klei anăn amâo djŏ bình thường mơh ñu dơi, tơlơi bưp. Djŏ pô ƀuh. Nao bưp pô brui mă tơkai tơngan. Anăn yơh tơlơi bưng yun mơh tơlơi hrei ƀơ anei mâo bưp hĭ chủ tịch tỉnh anăn. Yơh tơlơi thống đốc bang ƀơ Mi lĕ. Dleh mơh mâo bưp. Samơ̆ mơi nao bưp, mơi mâo bưp hĭ. Djŏ ta pơang hŏ. Djŏ ta pơang, bi klei anăn. Anăn English ñu lĕ stereotype Canada anăn. Ta ƀuh tơlơi hdĭp ñu ƀing mă bruă ƀơ chủ tịch tỉnh. Mŭt dlăng bình thường đôč ƀing ayŏng adei. Anăn ta ƀuh anăn tơlơi kdrưh ang ƀu mâo, anei dih ƀu mâo, anăn ƀu mâo. Leh tơlơi pŏk, tơlơi luă gŭ mpŭ thâo khăp kơ ta yơ̆ng anei dih kơ ta dơ̆ng yơh. Anăn yơh. Kâo ƀuh rơngôt bĕ, kâo ƀuh klei anăn hnĭng bĕ ƀing ayŏng adei. Samơ̆ ta lĕ mdrŏng ƀu thâo nŏ, ƀun ƀu thâo nŏ. Anăn yơh anôk, nai ƀing missionary anăn lĕ ñu lĕ. Ñu nao Mexico ñu lĕ. Ñu nao ƀơ Mexico. Leh arăng dlăng ta čŭt čhum ao, dlăng ta khŏ, dlăng ƀơ drei jăn ta ƀơ ngei ta kuai ta. Kâo lĕ yua kơ ñu dlăng anăn anei. Ñu lĕ yua kơ ñu čiăng phân biệt mnuih. Kâo lĕ phân biệt mnuih mdrŏng, mnuih ƀun. Leh anăn thâo krăl ala dôk bê reh. Anăn kơ yua ta lĕ dôk kơ ngŭ, dôk kơ yŭ, ƀai ta lĕ, ƀai Jrai lĕ ta lĕ. Jing anăn yơh. Ñu lĕ kâo ƀu mơak ôh, dôk ƀơ Mexico. Ñu lĕ mpă anôk čar Việt Nam anăn mơh. Kâo ăt anăn mơh, čar Việt Nam. Anăn yơh, kâo lĕ đăm lĕ gơ̆, ta lĕ anôk čhum ao anei dih čiăng kơ yuôm anăn ñu. Pô nik nak ñu, anôk ldeh ldâo anei dah lĕ tlâo ldeh pă pông. Ñu dlăng anôk tơlơi hdĭp, anôk mnuih ƀun rin, ta lĕ tnap ñai hŏ ta anăn. Ai mang yơh, ñu čiăng jrăm tăm yơh. Ta ñu jrăm ka bi djei ñu blŭ wĭt ñu jrăm dơ̆ng. Kâo lĕ, yơh anăn. Kâo lĕ anăn yơh anăn, yua kơ ta lĕ, knŭk kna anăn lĕ. Ta lĕ pô kiă kriê wai lăng, pô thâo yơh ta lĕ. English lĕ anei, protecting, jing anăn. Kơ mnuih ƀing mâo prăk, jing ƀing mâo prăk kơ ƀing yuôm, ƀing mâo prăk mâo giá trị tơdah lĕ ƀing ƀun rin anei dih, tơlơi hdĭp kăn mâo giá trị mơh, jing klei čăn anăn. Leh anăn yơh lĕ ta lĕ mâo tŭ klei tŭ yua jing. Anăn yơh. Leh ta ƀuh klei anăn. Anăn yơh ta čiăng kơ ta hriăm mơ̆ng čar Canada anăn ƀing ayŏng adei. Ta hriăm hĭ, yơh Yuăn lĕ cái tôi, English lĕ ego anăn. Ta lui hĭ ñu, ta suôt hĭ ñu, ta ƀu čiăng ôh djă pioh kơ tơlơi anôk, ta lĕ anôk, tơlơi ngă knuih, ngă rup, ngă bhiăp anei ñu ngă ang đơi ƀing ayŏng adei, ngă ang đơi. Djăp mnơ̆ng mta ta ngă ƀu thâo jing, djăp mnơ̆ng mta ta ngă ƀu thâo đĭ. Yua kơ dlăng ta lĕ tăm ni êdei hă. Yua kơ lĕ anăn. Thủ tướng anôk Canada anei. Mơ̆ng anôk Justin Trudeau ƀing ayŏng adei ta ƀuh ih. Ƀuh mơ̆ng anăn Jesse anăn, mơ̆ng anăn Jesse anăn. Hiu chụp rup hrăm ƀuôn sang, hiu klưt, hiu pơmnah phao hrăm ƀuôn sang, phao ksu anăn tăt, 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 ƀlĕn. Čŭt čhum ao bình thường. Truh mâo kơ ni anăn mâo tŭm pŏk, tŭm tlao, tlao. Ƀu čiăng ngă kdrưh, ƀu čiăng ngă ang, ƀu čiăng lĕ kiểu ta lĕ kdrưh ang, hing ang, anăn bĕ ngă ang, kdrưh ang, hing ang, yua kơ ngă khua ƀơ lŏn, ta prŏng, pơtuč ti ñu yơh ƀơ anei. Kơ tlôn mtao. Samơ̆ kơ tơlơi hdĭp ñu. Ƀing mă bruă ƀơ anei tơlơi luă gŭ kơ mnuih ƀuôn sang, dôk khăp kơ mnuih ƀuôn sang. Ƀing mdrŏng, yơh ƀing tnap, ƀing tnap, yơh ƀing mdrŏng. Klei hdĭp tăm đơr. Anăn ñu ta ƀuh. Anăn ñu kâo lĕ anăn, tăm ni êdei ta mâo ta lĕ hiu ôh jam anei dih. Ta ƀuh ayŏng adei plei pla ƀing ƀuôn sang ta. Ta lĕ mâo lĕ đuĕ tui mă pô anei, đuĕ tui mă čăm thơ, đuĕ tui mă mŭt thơ, duen thơ, đuĕ tui pô anei pô dih. Blơi leh krawăt kă lah brôm anei lŏ kơ ta ča hiăp ngă video ngă anei dih. Kă leh buă đŏk ta. Yang ƀu thâo dai anei, ƀu thâo đôm ngơ̆ ngơ̆. Anăn kơ yuôm. Anăn yơh. English lĕ stereotype. Stereotype, ta lĕ dleh bi mă djŏ anăn. Anăn yơh, čăm dôk hŏng arăng, dôk hŏng kâo lĕ kâo ƀu mâo anei anăn. Ƀuh. Lĕ su ngă video anei, kơ jei. Mčrang, ƀuh, dan pă kơ pơkă. Ƀuh, jing anăn yơh. Kâo amâo čiăng anăn, bình thường đuč ao jah, mơ̆ng hruê dih arăng brei. Tơ kâo mâo ao klŭm mơh anăn dưi yơh, drei jăn pŭt mâo đơi. Huĭ sa kơ ăt mâo tlei truh tơl ruă kă anei dih anăn ta huĭ tơdah lĕ mâo anăn năm ăk ƀing ayŏng adei. Anăn yơh ta čiăng kơ ta mlih. Yua kơ tlei ta mlih anăn, ƀuôn sang kơ dlăng ñu yuôm. Anăn yơh ta ptrŭn ta pô jing ta truh ta hŏng anôk ƀing ƀuôn sang. Anăn yơh kâo čiăng kâo mni kơ Aê Diê. Ta lĕ ta truh ƀơ anei. Kâo ƀu čiăng ôh, arăng dlăng kâo ƀuh mŭk kdrưh ang kă krawăt krăp ngă video anei dih kâo ƀu čiăng. Kâo čiăng ptrŭn kâo tuč ti anôk. Čih ti number 0. Čih ti anôk ta lĕ, ai mang, mrô ai mang anăn. Klei anăn. Anăn yơh jing hĕ, ngă ƀing ayŏng adei. Ptrŭn čih ti mrô ai mang tuč ti hnal hlâo yơh, bi dôk hŏng ƀing ta lĕ. Ƀu mâo anei dih mtam. Kâo pơmĭn kâo ptrŭn čih ti hnal hlâo. Jih ti kâo lĕ number 0 hlâo yơh. Ƀu mâo čiăng number 1, number 2, number 3. Mơh, jing mơ̆ng yơh ñu lĕ nơ. Yuăn ñu lĕ mơh. Ta lĕ, ƀing ta lĕ, knŭk kna lĕ truh kơ ƀing mdrŏng, mdrŏng lĕ truh kơ ƀing nô, middle class. Jing hĕ. Leh truh anăn kâo čiăng, kâo nơ last one yơh, kâo čiăng. Anăn kâo čiăng. Ƀu dơ̆ arăng, ƀu dơ̆ anăn, yua kơ ta hriăm Canada anăn yơh. Anăn yơh ta ƀuh, ta kâo ruai wĭt kơ čar Thái dơ̆ng. Ta mư̆ yơh, dŏ mục sư Čô mă juăt ta lĕ pô ñu wĕ. Phan Ya pơt anei. Pơt arăng lĕ anei, mục sư nô mdrŏng anăn lah, mục sư dôk mŭ Mi nô, ƀing nô, ayŏng mă ai nô mă bruă ñu anăn, pơt ñu. Phan Ya, pơt ñu lĕ mục sư mdrŏng bi mă, anăn yơh dơ̆ng mơ̆ nô kơ wĭt kơ čăm nă, ƀing wĭt čăm nă. Đưm ƀing ju dăm dăm ruă nô prăk kăk ñu, yua kâo ƀu thâo mâo, kâo wĭt ñu, ñu brei jih. Yang dơi. Leh ƀŭk braih, ƀŭk anei dih, ƀŭk kơ nô Noel dơ̆ng. Samơ̆ hruê anăn amĭ Sina hơnao, mơ̆ nao mơh kâo ƀuh leh. Amĭ Sina hơnao, lĕ Phan Ya, Phan Ya. Nô, khua ačan Phan Ya anăn. Jing hĕ, ta ƀu thâo kral Phan Ya mdrŏng. Lĕ khua pô mtô, ta ƀu thâo kral mdrŏng, mục sư mdrŏng bi mă. Samơ̆ khua pô mtô anăn mdrŏng. Samơ̆ amâo ƀu thâo kral. Ñu lui leh teh tin, ñu čŭt čhum ao nao pơtan mă ti ri, năng ai ñu djŏ nao teh khinh thường mơh. Khinh thường mơh, kâo dôk dlăng. Samơ̆ ƀu thâo tơ nô ƀing ačan, ƀing anei dih nô mă tơngan anei dih Phan Ya. Anăn kơh thâo kral, pơkhrưm yơh ta pơpŭ plă kŏ. Samơ̆ arăng pơtrŭn knuih arăng bŏ wa. Bi băng mơ̆ jơ̆ng tơi. Anăn khua pô mtô mă mdrŏng dơ̆ng. Dôk mŭ Mi mă mdrŏng dơ̆ng. Ƀŭk brei prăk kơ ta nô ƀơ̆ng huă kơ ta dôk pơthai leh. Samơ̆ čŭt čhum ti mjhak mjher dôk ta ŭt. Anăn ñu ta ƀuh. Mơ̆ Canada anei ăt tui anăn mơ̆n ta ƀuh. Anăn ñu ta ƀuh anăn tơlơi pơtrŭn pô čô yơh. Anăn ñu pơčăng tơlơi hing ang, pơčăng tơlơi ngă ang, pơčăng tơlơi ngă giê, pơčăng tơlơi pŏk ƀrưh mah anei dih, leh wăt kơ drŏng lŏn tơnah anăn mơh. Anăn ñu ta lui truh ta lĕ thun 1000 800 12, yơh, 12, 13. Yơh, yơh. Wơr bĭt ñu tơ. Kâo klei pap mñai. Lu drei ta dlăng hră wơr bĭt mơh. Anăn yơh. Ênuk anôk ta lĕ Mi ñu tlaih mơ̆ng anôk England. Jing England lĕ dôk bơnê. Samơ̆ ñu tĭng kơ vũ khí ñu anei dih, ñu pô mtuh pô phao ñu, anôk Mi ñu mâo. Jing ñu mĭn ñu yơh ktang mdrŏng djăp mnơ̆ng ta. Anăn yơh kơ tlôn anôk ta lĕ Mi anăn yơh ta lĕ kthŭng tinăn lĕ Mexico. Ƀing ta lĕ anăn, samơ̆ ču pĕ hlăk tinăn lĕ Spanish, ƀing ñu tơ čar ta lĕ hlăk tinăn lĕ Spain colonial jing. Ta lĕ thuộc địa của anôk Tây Ban Nha. Jing phía Nam thuộc địa của Tây Ban Nha. Jing anăn yơh. Jing ñu blư̆ hriê ba kŏ jing. Anăn ñu hriê mơ̆ rŏng mơ̆ng Canada anei. Ñu tui blah ƀơi anôk lăn ta lĕ Quebec, lăn ƀing anôk Nova Scotia anei dih anăn. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh tơlơi sức mạnh anôk Canada. Ñu ƀu thâo. Anăn Canada blah ñu, blah truh ta lĕ Nhà Trắng. Truh ti thủ đô hlâo. Leh truh thủ đô anăn čuh anôk trụ sở quốc hội ñu hlâo jing. Anăn yơh, anăn tăm dih, anăn ƀing ta lĕ Canada ñu pŏk truh kơ ƀai anăn mơh, samơ̆ ñu mâo lĕ đĭ jing ñu ƀing khŏm nua ƀuôn sang. Ñu lĕ năng ai ñu tal dua leh anei. Samơ̆ ơi khua čar Mi anei ñu ka ƀu thâo kmhal. Jing anăn yơh. Ñu mĭn lĕ Canada lĕ ldu ldêk, anăn ƀuh lĕ ldu ldêk, ƀu mâo pŏk brui tơlơi ƀai ngui ngơr. Ƀai hlăp lêñ, ƀai ngui, ƀai anei dih. Samơ̆ ñu amâo lpăt ôh pran jua mnuih ñu lĕ. Anăn yơh đuĕ hdrŏng lăn tnah anei, amâo ƀu mâo huĭ hlơi ôh. Anăn yơh hlăk tinăn jing yơh Yuăn ñu pĕ lĕ kích động dân tộc hlơi ôh jing. Anăn jih jang ƀing čơđai hrăm hră jih ƀing anăn yơh lĕ đĭ čoh, đĭ pran jua jih jing. Mơ̆ wăt kâo bơni ăt đĭ mơh jing, klei hiăp ƀai anăn. Anăn yơh ta ƀuh anăn, mdê pơ policy, mdê pơ lăn nao, mdê pơ knŭk kna. Thâo yơh tơlơi hiăp hrăm, samơ̆ anôk policy mdê lăn nao. Anăn yơh ƀing ayŏng adơi. Anăn yơh ta dlăng mơ̆ng êngao lĕ ldu lŭn bĕ, ta dlăng ƀơi êngao. Samơ̆ mơ̆ng lăm, đối hŏng kơ ƀăm ta kơ dlăng, Mi hŏng Canada lĕ vẫn là đứng thứ hai, thứ ba mơh Mi. Anăn yơh ta lĕ truh kơ Việt Nam. Jing Mi tơ Việt Nam. Kâo pơmĭn kâo ngă tơ ƀu mâo tĭng yap tơ ta, kâo tĭng nơ Canada tơ ñu tal sa. Anăn yơh ta ƀuh kơ klei anôk ta ƀu lpăt lpư pran jua. Anăn yơh kâo lač anăn dlô kơ ta čăm, dlô kơ ta ngă. Lĕ ta pơmĭn, ta lpăt lpư pran jua arăng dlô. Ta đăm dlăng arăng tha kŏng kŏng ta kplŏng, ta mĭn lĕ ƀuh. Čăm một phát ta lĕ ƀuh dlô. Klei anăn ta amâo čiăng. Anăn yơh kâo lač. Jing ta lĕ anăn tơlơi kâo pơmĭn kâo anăn. Ta ƀu dlăng kơ mnuih. Anăn yơh kâo lač. Anăn yơh ta anăn đôi khi anăn ta pơmĭn, anăn yơh kâo lač anăn truh kơ anăn ta. Ta đăm coi thường Yuăn. Cái sự coi thường anăn, anăn yơh anôk soh ta, anôk prŏng ta, anôk thua ta. Anăn yơh, ih dlăng Mi anăn cái sự coi thường Mi kơ Yuăn anăn đưm ñu anăn bleh. Tơm ngui ngui, tơm năm năm, ta lĕ tơm ni êdei, tơm đih nao, tơm mniê Yuăn đih nao, pô djei kơ mniê Yuăn djei, pô djei kơ anăn djei. Ñu pơmĭn. Pô thui kơ Việt Nam yơh. ta lĕ vũ khí mơh, vũ khí lạc lõng yơh kơ ta lĕ anăn, arăng lĕ weh, lạc hậu, anăn vũ khí lạc hậu soh. Jing anăn ta lĕ anăn. Ta pơmĭn anăn đánh giá anăn quá sai lầm ƀing adơi. Djăp anăn ta. Anăn yơh, ta lui hĕ, anăn kâo kơ jih jang ƀing ayŏng adơi plei pla, ƀuôn sang knŭk djuê ana ta. Ta lui hĕ klei anăn. Đăm ƀing ta ngă ang, đăm ƀing ta ngă gao, ta huĭ klei anăn, ta huĭ pô nik nak, ƀing ayŏng adơi. Anăn yơh, brei ta hriăm mơ̆ng ta lĕ đánh giá thấp kẻ thù của chúng ta. Anăn yơh pô nik nak ñu ta soh. Leh anăn Iran yơh anăn mơh. Leh ta tĭng nao kơ dlăng yơh ta lĕ nao Iran hŏng đối với Israel. Anăn yơh Yuăn lĕ một trời một vực. Ih dlăng lĕ yơh, anôk, pơtuai. Anôk Yuăn miền Nam ñu lĕ čơbă lừa anôk ta lĕ mơ̆. Ba la ba lư anôk wơ̆t ñu pia anôk bản đồ anôk Iran 1 triệu mấy, kơ 2 triệu wê kilômét vuông. Dlăng lĕ dân số lĕ bĕ kơ 80 mấy triệu, 90 triệu. Samơ̆ dlăng kơ Israel anăn thâo ƀuh čuê tê bal ƀeh čibŭk. Djŏ mơh. Leh dlăng anôk kơ dlăng anôk dân số, ñu lĕ population dơ̆ng. Leh dlăng anôk kơ anôk anăn dơ̆ng, ih dlăng. 10 dŭm triệu đuč, 9 triệu, 10 triệu. Anăn yơh. Leh anăn dlăng leh kơ Israel đồng minh dơ̆ng lĕ Mỹ, Anh, ñu pơmĭn khả năng ƀing anei amâo dưi djru ôh. Tăp năng lah. Leh anăn dlăng leh kơ ñu dơ̆ng ƀuh lu mnuih dơ̆ng, mnuih lu čar prŏng. Ñu pơmĭn nik Israel thâo đăm. Tơlơi mĭn anăn ƀing ayŏng adơi, tơlơi mĭn. Jing anăn yơh Iran anăn jing ñu yơh tơlơi mơ̆, dlăng anôk Israel yơh tơlơi đánh giá thấp nhất hlâo yơh jing. Anăn yơh tơlơi pơtrŭn hlâo yơh jing tơlơi mưč mač anăn dlăng, jing tơlơi mưč mač anăn dih anăn ƀu črâo mta ƀai lei tơlơi. Ƀu črâo mta ƀu ƀruih, sĭ mta ƀu ƀruih jing Israel hŏng Iran. Anăn yơh ta ƀuh anăn. Ta ƀuh anăn yơh tơlơi anăn. Iran anăn dlăng kơ Israel yơh lĕ ƀu mâo črâo mta, ƀu ƀruih mta jing. Ta mă anôk tơlơi anăn, anôk tơ hla kak puh lăn, anôk Israel dưm lĕ Iran, amâo đuĕ sĭt. Mă lăng. Mă lăng anôk, ta lĕ mnuih pơkă lŏ mnuih anôk Iran dơ̆ng, Iran 80 triệu, mơnei 9 triệu, ih pơmĭn lăng gơ̆p. 90 wăt anăn kơh mâo Israel. Samơ̆ anôk nik nak ñu, anôk ta jlai. Anôk nik nak ñu, anôk ta jlai ƀuh soh ñu, anôk ta mưč mač ñu yơh, ƀing adơi. Anôk mưč mač ñu ta gui. Anôk mưč mač ñu ta dlăng. Anăn yơh, ƀing ayŏng adơi. Leh anăn truh kơ tơlơi, truh tơl tơlơi blah ngă. Kơt ƀing ayŏng adơi ta dlăng. Pơt ƀuh. Abih bang ƀing ayŏng adơi. Anăn yơh brei kơ ƀing ayŏng adơi plei pla, krung djuê ta thâo. Đăm ƀing ta hiu mưč mač kơ klei anăn. Anăn yơh tăp năng anăn, ta hmư̆ ƀing ayŏng adơi ta pơ dih. Djăp pô yơh, đưm đă kơ klei. Mnah bĕ, arăng ƀu sŏng krư̆, arăng ƀu ngă kơ ih lah. Leh anăn ama Čam lĕ tui anăn mơ̆n. Leh mŭt lĕ tuyên lĕ djă nao phao nao mnah bĕ pơdjai bi Yuăn anăn, Yuăn ƀu sŏng pơdjai ôh lah. Yuăn ƀu sŏng mă. Anăn yơh, abih bang ƀing ayŏng adơi. Tơlơi ta mưč mač, tơlơi ta dlăng trŭn, tơlơi ta đánh giá thấp arăng. Anăn yơh, English lĕ tơlơi anăn. Amâo djŏ sa mta. Anăn yơh čiăng kơ anăn ƀing ayŏng adơi ta hluh, ƀing ayŏng adơi ta mlih, đăm ta mtrŭt mčhur. Anăn kơ lĕ anăn ƀah ta pô, đăm ngă bruă arăng ôh. Pơhiăp ta pô, đăm pơdjai arăng ôh. Pơklei anăn ta pơdjai mnuih yơh jing. Anăn yơh kâo ƀuh, ơ jih jang ƀing ayŏng adơi plei pla. Brei ta mlih kơ mrâo, djăp mnơ̆ng ta bruă ta ngă. Kâo ƀuh sa klei rngôt hnĭng bĕ. Anăn čiăng kơ ƀing ayŏng adơi ta mâo sa klei hriăm, sa klei thâo, sa klei ƀuh hrăm mbĭt. Đăm ƀing ta pơmĭn ôh. Đăm ƀing ta pơmĭn ôh kơ klei ta lĕ ta, arăng đuĕ tui ta lu, ta mâo tơlơi dưi. Đuĕ tui ta lu, ta mâo tơlơi găl, tơlơi dih mâo ƀing adơi. Anăn yơh, ta ƀuh. Čiăng jih jang plei pla ƀuôn sang ta thâo. Anăn yơh, kơ lĕ anei. Wăn đê ñu lĕ tơlơi hdĭp Canada lĕ pơtrŭn pô. Leh anăn hiam ƀơi anăp mnuih pă. Leh anăn amâo pơang, amâo pơgao, amâo ngă sa mta tơlơi ƀu djŏ. Arăng mdrŏng arăng, ƀun arăng. Samơ̆ tŭ kơ mâo sa huă djam ƀơ̆ng lă đih tui yơh, knŭk kna wĭt dlăng mơ̆ anei. Anăn ta ƀuh sa tơlơi hiam biă ƀing ayŏng adơi. Anăn yơh hlâo kơ čăm čưh. Hruê anei, brei ƀing ayŏng adơi ta hriăm hrăm mbĭt. Dlăng hrăm mbĭt đăm ƀing ta pơtrŭn ôh, yua kơ kâo lĕ mâo tơlơi, ta lĕ pap drap ƀuôn sang ta ƀuh leh tơlơi tơnap. Dua, ta čiăng kơ ta lĕ, ƀuôn sang ta thâo hluh kơ hăm pă bruă ta ngă, hăm pă bruă ta nao, leh anăn dơ̆ng ta kiă kriê wĭt dlăng ƀuôn sang ta pô. Đăm lĕ ta pô mtrŭt êlâo, đăm ta pô mčhur êlâo, ta dôk tlôn, ta đuĕ hĕ mơ̆ng Việt Nam, ta đuĕ hĕ mơ̆ng dih, ta huĭ kơ djiê anăn. Leh ta mtrŭt mčhur ƀing gơ̆ nao dơ̆ng. Anăn bruă anăn ta ƀu thâo ruă jing. Bruă anăn ta ka ƀu thâo, ta hưp ham kơ ta pô, dlăng mă kơ ta pô. Anăn ta pô ta ƀu thâo kral tơlơi ruă, tơlơi tơnap mnuih mkăn. Anăn yơh kâo ƀuh sa tơlơi rngôt hnĭng kơ djuê ana ta ƀu thâo kral arăng, thâo ta pô đuč. Tơdah ta ruă kơ ta lĕ ta ruă, tơdah arăng ruă ta ƀu thâo ôh jing. Klei anăn. Anei kơ jih jang.